ທ່ານຜູ້ຊົມທີ່ເຄົາລົບ, ທີມຂ່າວໂທລະພາບແຫ່ງຊາດລາວ ມີບົດຄວາມກ່ຽວກັບຊີວິດປະຕິວັດ, ຜົນງານອັນຍິ່ງໃຫຍ່ ແລະ ຄຸນສົມບັດສິນທຳປະຕິວັດຂອງປະທານສຸພານຸວົງ ເນື່ອງໃນໂອກາດວັນເກີດຂອງປະທານສຸພານຸວົງຄົບຮອບ 117 ປີ, ກໍຄືວັນທີ 13 ກໍລະກົດ ປີ 1909 ຫາ 13 ກໍລະກົດ 2026 ມານຳສະເໜີ. ປະທານສຸພານຸວົງແມ່ນໜຶ່ງໃນບັນດາຜູ້ນຳຂອງພັກລັດເຮົາ ທີ່ໄດ້ສ້າງຜົນງານອັນລ້ຳຄ່າ, ມີຄຸນງາມຄວາມດີຢ່າງຫຼວງຫຼາຍ, ປະກອບສ່ວນເຂົ້າໃນການນຳພາລວມໝູ່ຂອງພັກແນວລາວຮັກຊາດ ເພື່ອໄຊຊະນະຂອງພາລະກິດຕໍ່ສູ້ປົດປ່ອຍຊາດໃນເມື່ອກ່ອນ, ກໍຄືພາລະກິດປົກປັກຮັກສາລະບອບໃໝ່ ເພື່ອຄວາມຢູ່ດີກິນດີ ຂອງປະຊາຊົນລາວບັນດາເຜົ່າ. ປະທານສຸພານຸວົງແມ່ນປັນຍາຊົນຜູ້ຍິ່ງໃຫຍ່, ເປັນເຊື້ອເຈົ້າຜູ້ໜຶ່ງທີ່ມີນ້ຳໃຈຮັກຊາດອັນດູດດື່ມ, ຈິດໃຈຕໍ່ສູ້ທີ່ອາດຫານກ້າແກ່ນ ແລະ ນ້ຳໃຈເສຍສະຫຼະອັນສູງສົ່ງເພື່ອຊາດເພື່ອປະຊາຊົນ. ເມື່ອຫວນຄືນຊີວິດຕອນເຍົາໄວຂອງປະທານສຸພານຸວົງ, ເຊິ່ງເພິ່ນໄດ້ກຳເນີດໃນຄອບຄົວທີ່ເປັນເຊື້ອເຈົ້າລາຊະວົງ, ເປັນໂອລົດຂອງເຈົ້າມະຫາອຸປະລາດ ບຸນຄົງ ແລະ ໝ່ອມຄຳອ້ວນ, ເກີດວັນທີ 13 ກໍລະກົດ ປີ 1909 ທີ່ຫຼວງພະບາງ. ເພິ່ນເປັນເດັກໃນວັງທີ່ມັກໄປຫຼິ້ນກັບເດັກນ້ອຍທົ່ວໄປ, ໂດຍບໍ່ຖືຊັ້ນວັນນະຂອງຕົນ, ແລະ ເມື່ອອາຍຸໄດ້ 7 ປີ ໄດ້ເຂົ້າໂຮງຮຽນປະຖົມສຶກສາທີ່ຫຼວງພະບາງ. ເພິ່ນເປັນນັກຮຽນທີ່ດຸໝັ່ນ, ມີພອນສະຫວັນໃນຫຼາຍດ້ານ, ຮຽນເກັ່ງ ແລະ ສອບໄດ້ຄະແນນດີເລີດມາຕະຫຼອດ, ຈົນຈົບຊັ້ນປະຖົມສົມບູນປີ 1920. ປະທານໄດ້ໄປຮຽນຕໍ່ຢູ່ມັດທະຍົມອານແບັກຊາໂຣ ທີ່ຮາໂນຍ ປະເທດຫວຽດນາມ. ປີ 1931 ໄດ້ໄປສຶກສາຕໍ່ທີ່ປະເທດຝຣັ່ງ ແລະ ໄດ້ເຂົ້າຮຽນກຽມທີ່ວິທະຍາໄລເຊັງລຸຍ. ຕໍ່ມາປີ 1934 ໄດ້ເສັງເຂົ້າຮຽນມະຫາວິທະຍາໄລຂົວທາງແຫ່ງຊາດ ສາຂາວິສະວະກອນພົນລະເຮືອນ. ເວລາສຶກສາຮ່ຳຮຽນບໍ່ພຽງແຕ່ມີຄວາມມຸ່ງໝັ້ນໃນການຮຽນເທົ່ານັ້ນ, ເພິ່ນທັງມີຄວາມດຸໝັ່ນໃນການລົງຝຶກຫັດ ແລະ ປະຕິບັດຕົວຈິງ, ທັງມີຄວາມບາກບັ່ນໃນການຄົ້ນຄວ້າຮ່ຳຮຽນ, ທັງມີຄວາມເປັນເຈົ້າການປະດິດສ້າງຮຽນຮູ້ດ້ວຍຕົນເອງ, ດຳລົງຊີວິດແບບລຽບງ່າຍ, ບໍ່ຟຸມເຟືອຍ. ເພິ່ນສາມາດເວົ້າໄດ້ແປດພາສາທີ່ໃຊ້ກັນແຜ່ຫຼາຍໃນສາກົນ. ນອກຈາກນັ້ນ, ເພິ່ນຍັງໄດ້ເດີນທາງໄປຫຼາຍປະເທດເພື່ອສຳຜັດຄວາມເປັນຈິງ, ຊອກຮູ້ປະສົບການຕ່າງໆ. ປີ 1937 ໄດ້ຮຽນຈົບມະຫາວິທະຍາໄລຂົວທາງແຫ່ງຊາດທີ່ປະເທດຝຣັ່ງ. ພາຍຫຼັງສຳເລັດການສຶກສາ, ເພິ່ນກໍໄດ້ກັບຄືນອິນດູຈີນ ໂດຍໄດ້ຮັບລາຊະການຂະແໜງໂຍທາທິການ ປະຈຳຢູ່ຍາຈາງ ແຄວ້ນໂຍທາທີສອງຂອງອານນາມ, ຮັບຜິດຊອບວຽກງານຢູ່ທີ່ນັ້ນ. 3 ປີຕໍ່ມາກໍໄດ້ຖືກແຕ່ງຕັ້ງໄປຮັບລາຊະການຢູ່ເມືອງພີນ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ເພື່ອສ້າງເສັ້ນທາງເລກທີ 23 ແລະ ຂົວເຊບັ້ງຫຽງ. ປະທານສຸພານຸວົງໄດ້ສ້າງຜົນງານຫຼາຍຢ່າງ ອັນເປັນທີ່ຍອມຮັບໃນຖານະວິສະວະກອນທີ່ມີຄວາມຮູ້ຄວາມສາມາດ ແລະ ເຮັດແທ້ທຳຈິງ. ສິ່ງສຳຄັນແມ່ນເພິ່ນໄດ້ສຳຜັດ ແລະ ເຫັນພຶດຕິກຳການກະທຳຂອງພວກຈັກກະພັດລ່າເມືອງຂຶ້ນ ທີ່ມີຕໍ່ຄົນຂອງຊາດ ທີ່ເປັນຫົວເມືອງຂຶ້ນຂອງພວກມັນ, ເຊັ່ນວ່າການຈຳແນກເຊື້ອຊາດ, ການແບ່ງຊັ້ນວັນນະ, ການກົດຂີ່ຂົ່ມເຫງ, ຄວາມບໍ່ຍຸຕິທຳ, ການປຸ້ນສະດົມ ແລະ ການກົດຂີ່ຂູດຮີດ ເປັນຕົ້ນ. ທັງໝົດເຫຼົ່ານັ້ນໄດ້ສົ່ງຜົນກະທົບໂດຍກົງຕໍ່ແນວຄິດຈິດໃຈຂອງເພິ່ນ ເພື່ອກ້າວເຂົ້າສູ່ເສັ້ນທາງແຫ່ງການຕໍ່ສູ້ກອບກູ້ເອົາຄວາມເປັນເອກະລາດມາໃຫ້ປະເທດຊາດ, ນຳເອົາອິດສະຫຼະພາບ ແລະ ສິດເປັນເຈົ້າມາໃຫ້ປະຊາຊົນລາວເຜົ່າຕ່າງໆ. ໃນສະພາບແວດລ້ອມສາກົນ ແລະ ເຫດການຕ່າງໆຢູ່ອິນດູຈີນ ໄດ້ຜັນແປຢ່າງສັບສົນ, ມີດ້ານທີ່ອຳນວຍໃຫ້ແກ່ຂະບວນການຕໍ່ສູ້ຂອງບັນດາປະຊາຊາດເພື່ອຄວາມເປັນເອກະລາດແຫ່ງຊາດ. ອັນພົ້ນເດັ່ນແມ່ນຂະບວນການຕໍ່ສູ້ຂອງປະຊາຊົນອິນດູຈີນ, ລາວ, ຫວຽດນາມ ແລະ ກຳປູເຈຍ, ໄດ້ມີພັກຄອມມູນິດອິນດູຈີນນຳພາ. ພາຍໃຕ້ການນຳພາຂອງພັກ ເຮັດໃຫ້ການປະຕິວັດອິນດູຈີນກ້າວຂຶ້ນຍາດເອົາໄຊຊະນະອັນໃຫຍ່ຫຼວງໃນປີ 1945. ວັນທີ 9 ພຶດສະພາ ປີ 1945 ພວກຟາຊິດ ໄດ້ເຊັນສັນຍາຍອມຈຳນົນຢ່າງບໍ່ມີເງື່ອນໄຂໃນສົງຄາມໂລກຄັ້ງທີສອງ. ວັນທີ 15 ສິງຫາ ປີ 1945 ພວກຂຸນເສິກໄດ້ປະກາດຍອມຈຳນົນຕໍ່ກຳລັງພັນທະມິດ. ຢູ່ປະເທດຫວຽດນາມ, ປະທານໂຮຈິມິນ ໄດ້ນຳພາການປະຕິວັດເດືອນສິງຫາ 1945 ລຸກຮືຂຶ້ນ ໂຄ່ນລົ້ມອຳນາດການປົກຄອງພວກລ່າເມືອງຂຶ້ນ, ຂຸນເສິກ ແລະ ໄດ້ສ້າງຕັ້ງປະເທດໃນວັນທີ 2 ກັນຍາ ປີ 1945. ພາຍຫຼັງການປະຕິວັດເດືອນສິງຫາຢູ່ຫວຽດນາມໄດ້ຮັບໄຊຊະນະ, ປະທານໂຮຈິມິນໄດ້ເຊີນປະທານສຸພານຸວົງໄປນະຄອນຫຼວງຮາໂນຍ, ເປັນການພົບປະຄັ້ງທຳອິດອັນເປັນປະຫວັດສາດສຳຄັນຍິ່ງ, ໄດ້ເຮັດໃຫ້ປະທານສຸພານຸວົງ ກ້າວເຂົ້າສູ່ເສັ້ນທາງແຫ່ງການຕໍ່ສູ້ ເພື່ອກອບກູ້ເອົາຄວາມເປັນເອກະລາດມາໃຫ້ປະເທດຊາດ, ນຳເອົາອິດສະຫຼະພາບ ແລະ ສິດເປັນເຈົ້າ ມາໃຫ້ປະຊາຊົນລາວບັນດາເຜົ່າ. ນີ້ແມ່ນຈຸດເລີ່ມຕົ້ນແຫ່ງພາລະກິດປະຕິວັດອັນຍິ່ງໃຫຍ່. ເມື່ອກັບຄືນມາປະເທດ, ປະທານສຸພານຸວົງ ໄດ້ເຄື່ອນໄຫວປຸກລະດົມ ສ້າງກຳລັງ ເປັນຕົ້ນຢູ່ສະຫວັນນະເຂດ ແລະ ທ່າແຂກ ເພື່ອກະກຽມໃຫ້ແກ່ການຍຶດອຳນາດ ປະກາດເອກະລາດ ດັ່ງຄຳປາໄສ ປະທານສຸພານຸວົງ ໃນຄັ້ງໜຶ່ງ ເວລາທີ່ກັບມາແຕ່ຫວຽດນາມ ກັບຄືນປະເທດຕາມທາງເລກ 9 ເມື່ອຮອດເມືອງເຊໂປນ ໄດ້ເວົ້າຕໍ່ໜ້າປະຊາຊົນທີ່ມາໂຮມກັນຢູ່ທີ່ນັ້ນວ່າ ແຜ່ນດິນລາວຕ້ອງແມ່ນຄົນລາວເປັນເຈົ້າຂອງ. ສະນັ້ນ ພວກເຮົາທຸກຄົນຕ້ອງສາມັກຄີກັນ, ໂຮມແຮງກັນ, ຕໍ່ສູ້ກູ້ຊາດອັນແສນຮັກຂອງພວກເຮົາຄືນມາໃຫ້ໄດ້.